В селении Троицкое завершилась реконструкция кладбища. Это стало возможным в рамках договорённости главы Ингушетии Махмуда-Али Калиматова и президента группы «Сафмар» Микаила Гуцериева. Программа реконструкции кладбищ включает в себя полное их благоустройство. Репортаж Тамары Хашагульговой. Масштабная реконструкция кладбища в Троицком началась более 3 месяцев назад благодаря договорённости главы Ингушетии Махмуда-Али Калиматова с президентом группы «Сафмар» Микаилом Гуцериевым. Строители возвели новую ограду протяжённостью около 800 метров, помещение для хозяйственных нужд, обновив весь необходимый инвентарь, а также установили ворота в двух местах. Кашамашка Ӏомаоттаь, инвентарь Ӏооттадаь оаха. ТӀаккха кашамаш доаккхача хана Ӏооттадеш зонтик да, из а хьадаь Ӏооттадаьд. Белхаш да-кх, тӀаккха шиъ вороташ я оаха, входной, тӀаккха кашамашка хьачувоалаш шиъ вороташ я оаха хьаяь. Площадка хьаяьй, чура хьацӀендаь, буц дӀаяьккха, дӀахьакха, цига янаш дӀаяьха укх чура, хьацӀендаь полностью. Нувхаш, около 30 машин нувхаш дӀаяьхай оаха укх чура. Уж белхаш хьадаьд оаха. Уж дӀа мел дезараш, хургбола мел дезаш дола хӀама хьадаьд оаха. На территории появилась удобная беседка для посетителей. Само кладбище очистили от сорняка и кустарника, провели освещение. Все работы по благоустройству велись с учётом пожеланий местных жителей. Строители вели работы не только на самом кладбище, но и на прилегающей к нему территории. Оно находится на возвышенности. Добраться до него во время похоронных процессий было трудно, особенно в непогоду. Поэтому рабочие проложили новое асфальтовое покрытие, оборудовали стоянку на 30 машин. Реконструкция мест захоронения — богоугодное дело, на которое способен искренне добродушный человек, отмечает имам Троицкого Али Арабханов. Он напоминает и о важности проявлять уважение к таким местам. Кашамашта карт йойла. Карт е вӀаштӀехьа дац, таро яц, хӀанз фу дергда? Юрто хехо оттавойла, йоах, сторож. Кашамаш лораде го боахаш. Нагахьа санна сторож оттаве аьттув бац, хӀанз фу дергда? ХӀанз аргӀа а елла, тахан со ва лораде дезаш, кхоана ер ва, аргӀа а елла, кашамаш лораде, йоах жайно. Из хӀана да аьлча, укх кашамашта чу а дена, цхьан бӀехача хӀамо, жӀалеза, бежанза, кхыча хӀамо, укх чу нажас дола хӀама дича, Даьла къахетаме малейкаш укх чу доаккхалац. Из бахьан долаш кашамаш лорадар хоадам беш жоп денна Ӏодиллад. ТӀаккха из вай кашамаш лораде ца дезаш, вай укхаза аргӀа йолла ца езаш, вай ГӀалгӀай мехка мел долаш дола кашамаш цхьан хӀамо, мишта, мичахьа гӀолла чудоаладаьр аьлча, хӀама чудоала моттиг йоацаш, хьакийчдар хоза долаш, саготал саг бӀарахьежаргволаш, иззал хоза карташ яьй, хьаде дезаш мел дола хӀама даьд. Сохранить память об усопших и поддержать традиции уважительного отношения к предкам. Новость о реконструкции жители встретили с огромной радостью. Рады они видеть сегодня и результат многодневных трудов. Юрта кашамашка чӀоагӀа эшаш дар, дуккха денз цхьа дувцаш дар из, еза аьнна. Ну, чӀоагӀа болх баьб оаха хӀанз. Оаха е болх баьчарна, е дакъа лаьцачарна баркал ала ловр сона чӀоагӀа. Микаила боккха болх баьб, бакъдар аьлча. Дала сагӀа долда цунна, цу мел баьча балха хьалхаваьнна мел дийначунна. Иштта укх юртара нах чӀоагӀа гӀадбахаб. ЧӀоагӀа раьза ба уж гӀулакха. ХӀанз вид совсем другой, хоза я, наха удобно да. Религиозные деятели и простые жители собрались сегодня, чтобы почтить память усопших, воздают хвалу Всевышнему, его посланнику и делают дуа за Микаила Гуцериева и его родителей. Укх мехка мел бахача наха гӀулакх да укх Микаила дер, укх новкъосташа дер, саго сага массанена кхетам, хьаькъал дӀакхоачаш сага, доккха гӀулакх да ер. Дала леладеча хӀамах беркат долда цунна, Дала хайра хьоахайойла цунна. Къематден, ахартен мулкалга дог доахаш болча наха беш бола болх ба. ТӀаккха жайно йоах: байнача наха тӀера Ӏа сагӀа делча, хьа байна нах гӀад болх хьона. Цу байнача наха, дийнача наха дуӀа ду хьона. Цар дуӀайна Дала жоп лу хьона. Укх ГӀалгӀай мехка укхо хьа мел даьча кашамашка дӀабехка боахкача наьха цӀех Дала эзар дика долда хьона. Цар дийхача дехарийна Дала жоп денна, Дала ший дага мел латта хӀама кхоачашдергдолаш, Дала ший къахетамца, шийна дукха везар волча Хьабиба берката, цо яьккха сагӀа, баь болх цун даьга, наьнага, цун цӀен ахӀланга Дала дӀакхоачаш болба. Тхоашта багах дӀаала мел ховш дола баркал е дика болх баьча наха ях оаха, къаьстта Микаила ях оаха. Дала могаш волаш, маьрша волаш, ший ойла мел латтача дикача метте Дала дӀакхийволва из. Укх дунен а, къематден а тӀайоагӀача саготонах Дала хьалхавоаккхалва из. В планах основателя благотворительного фонда и президента группы «Сафмар» Микаила Гуцериева обновить все захоронения в республике. Программа благоустройства рассчитана на несколько лет и должна завершиться до конца 2025 года. Тамара Хашагульгова, Мухаммад Яндиев, Магас 24.